Küme chillka kam akuy may pinatukeley. Trafkey, trafyefiñ, welu pelafiñ chuchi püle ñi küpan. Feytichi pu küringku küpalu Estados Unidos, fey ta akuy tüfachi mapu mew. Fey pepaeiñmew, kintuyawüli ta che chumngechi tañi chew iney tañi wiriafel, dunguafel ta mapudungu mew, kintuyawülingün, fey faw akuyngün. Fentren pu che kamapu küpayelu, kake trokiñ küpayelu, fey chillkatupayngün tañi adümafiel mapudungun, ñi wiriam mapudungun ka ñi chillkatuael mapudungun. Ka dewmayiñ fentrenchike küdaw, dewmayiñ chillka. Rume kimlu mapuche dungun ngünewkefun amuel ta Metrenko, ta elungen kiñe makiñe escribial. Fentren tripantu müley ta feychi dungu ñi wiriwiriyengen tüfachi dungu. Müten kimkelafuy ta che, tripantu, doy tripantu mu, y amuamungekefuiñ Metrenko. Amulekan müten, trekalen müten, welu newe üyu püle rakiduamürpun, fey pin: "¿Chem ürke chi nga trafyefiñ?" pin, kisu rakiduamkülerpun. Amulen müten Metrenko kay, iney no rume küpalelay.